ܕܘܫܪܐ ܕܡܢܫܡܘܢܝ ܒܟܬܝܟ ܓܘ ܟܫܟܐܘܐ. ܐܚܘܢܐ ܢܘܪܣ، ܐܘܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܪܙܐ ܒܒܣܪܐ ܝܠܗ. ܚܝܐ ܓܢܘܟ، ܦܩܕ ܢܒܠ. ܩܦܛܢܐ. ܚܝܐ ܓܢܘܟ، ܢܒܠ. ܡܡܝ ܬܐܘܡܐ، ܐܘܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܪܙܐ ܒܒܣܪܐ، ܕܐܟ ܝܟܢܝ ܝܠܗ، ܟܐ ܕܐܟܠ ܢܢܝ ܝܠܗ. ܚܝܐ ܓܢܘܟ. ܘܐܘܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܪܙܐ ܒܕܝܓܐ. ܚܝܐ ܓܢܘܟ. ܐܚܘܢܢ ܐܘܣܝܐ، ܐܘܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܢܐ ܦܪܚܐ ܝܠܗ. ܦܩܕ ܚܘܫ. ܕܘܠܡܐ ܒܥܪܒܝ. ܫܡܝܪܢ، ܐܬܝ ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܟܝ؟ ܟܬܬܐ ܘܒܣܪܐ. ܚܝܐ ܓܢܘܟ. ܣܘܠܛܢܐ، ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܟܝ؟ ܪܙܐ ܕܕܘܟܪܢܐ. ܒܒܐ ܕܓܘܪܓ، ܐܬܝ ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܘܟ؟ ܕܘܟܪܢܐ ܕܡܢܫܡܘܢܝ ܢܛܪܐ ܠܘܟ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܒܣܪܐ؟ ܒܣܪܐ، ܟܬܬܐ ܝܠܗ ܘܦܛܛܐ. ܚܝܐ ܓܢܘܟ. ܒܣܝܡܐ ܚܝܝ. ܪܒܝ ܡܘܫܐ، ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܘܟ؟ ܕܘܟܘܐ. ܡܢ ܦܪܕܣ ܣܗܪ̈ܐ ܘܐܘܟܠܐ ܕܛܝܪ̈ܐ. ܕܘܟܘܐ. ܐܬܝ ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܘܟ؟ ܒܣܪܐ. ܗܘܠܗ ܢܘܪܣ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܘܟ؟ ܕܘܟܘܐ. ܦܩܕ ܚܘܫ. ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܘܟ؟ ܩܦܛܢܐ. ܗܐ؟ ܒܣܪܐ. ܗܐ؟ ܘܕܘܟܘܐ. ܐܢܐ ܟܘܒܐ ܓܘ ܡܣܬܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܒܣܪܐ ܕܥܪܒܐ. ܚܝܐ ܓܢܘܟ. ܪܙܐ ܒܕܝܓܐ. ܪܙܐ ܒܕܝܓܐ ܐܝܬܠܟܝ؟ ܪܒܝ ܡܘܫܐ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܘܟ؟ ܪܙܐ ܒܕܝܓܐ. ܪܙܐ ܒܕܝܓܐ، ܚܝܐ ܓܢܘܟ. ܡܫܐܠܗ ܐܝܬܠ، ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܘܟ؟ ܒܣܪܐ. ܡܘܕܝ ܐܝܬܠܟܝ؟ ܪܙܐ ܒܝܟܢܝ. ܪܙܐ ܒܒܣܪܐ، ܟܘ ܡܪܚܐ. ܚܝܐ ܓܢܘܟ. ܫܪܚ ܠܗ ܒܕܘܟܘܐ. ܡܡܝ ܝܫܘ؟ ܠܐ، ܝܘܪܐ ܕܡܬܐ. ܘܒܝܢ ܡܕܒܫ. ܗܐ، ܓܘܙܦ. ܗܠܐ، ܗܠܐ، ܗܠܐ. ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܚܠܐ؟ ܐܝ ܚܠܐ، ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ. ܡܘܕܝ ܬܡܪܬ؟ ܡܕܒܫ. ܛܝܒ.